جی سنگت، مئے پجیا موجود ایں چچا حد ءِ، مختا نوخیں پروگرامے ءَ گوں، نوخیں اسٹائلے ءَ گوں۔ جی چچا حد ءِ۔ یار حکومت پاکستان ءَ مئے ریکویسٹ اش ایں، مئے حکومت پاکستان ءَ ریکویسٹ اش ایں، تئی باقی ہر سہولت ءَ دگیں، ہر چی ءَ دگیں، اے دا سیکناں ہمیر گپ تو مر برکتو یار، اے گٹاں بنا ما بیگا کراں یار، بانگ بیگاراں وارتگاں، بانگا پگیگا کراں یار، ما مئے ملک ءَ تپا ہم نہ رگوں یار۔ یار اے حکومت چے مزاکا جوڑینتگاں یار۔ یار اے شاپر لکھائی مردے یار، اے حکومت ءَ گتی درخواست دیت وقت یا۔ یار مئے ملکانی کباڑا بیتو۔ مئے نہ اولا جل جھٹے سیکھن باری شت منگا اتیگاں دیر درار ہوڈ موڈاں پیتو، آج کل مئے گٹانی لٹ ٹنگ کتو اندرا بھنٹا مکرے گار جتو یار، ہوڈ کات کو مئے گٹا بدھا برائن کو منگا ہمائے۔ گڈا یار اے مزاکی چی نہ، نی وزیر اعلیٰ بیتو یار مئے وتیگیں، الحمدللہ مئے کوئی ادھار چہ کسا چیزی رگی نہ۔ او وزیر اعظم ہمانگا مئے یار ایں، مئے سنگتی ایں، مئے بزدارانی۔ یار مختا وزیر اعلیٰ مئے لوگ ءَ رے، یار مار کستے کوئی چیز ضرورت چی نہ۔ یار مختا سیکنی زارے، یار محکمہ زراعت والاں سے مر گفت نہ داتا، یار مئے چیزی دے۔ مختا یار واہ جی جان۔ مختا اے 15می صدی نیاما یار وقتا سیکن ءِ حکومت جوڑی کوئی ختم چی بیگ نہ، گدا یار حکومت چی فدل۔ ہاں۔ یار وزیر اعلیٰ صاحب مئے ریکویسٹ ایں کہ یہ بلا یبرے دورہ کاں بیا ہما گٹا مئے گا تحقیق یارا یا سیکن ءَ چکریں ٹنگ کشت۔ زل۔ وقتی عمران خان نا وقتی من ملگا شوق است، اگر تئی سلاح بیتو جزوں یار، جہانگیر ترینا فون کن جہازا گوانجے۔ ہر جہانگیر ترینا جہازا ترس۔ ہاں۔ گڈا منگا مزے دلی لوٹ گئے یار منگا ہم آئے دوں جبرے۔ ہاں۔ گڈا نی ما ہمیں سوچا کنگتا۔ یار، گٹا یار وت سیکن ورگیں منگا ہم ہیں۔ او کستیں۔ او اگر پولڑی یار وت سیکن ورگیں، یار کستیں ہر گے چرچاں کی یار وت سیکن رندے، یار اے حکومت مر چھ فائدہ دتو۔ یار حکومت باقی تعلیم چکا زورا دگے، یار صحت چکا زورا دگے۔ او کستیں روڈانی چکا زورا دگے یار وت سیکن چیلا جنکا۔ ہاں، حکومت جہازے تو ٹھیک ہی کر رہے گئے۔ گڈا نی مئے گالوار لنگڑے مہ گریبی ءَ یار، مئے دل لوٹی مچا سیکن، اگر بانگا حکومت سیکن ءَ فروکے مچا بیگا کشت۔ کشت نی راضی اچ کے پروگرام جوڑے تھی یار۔ بانگا سیکن گروگی نی تو بیگا کشتے حکومت ءَ۔ سوختی ہے یار مئے دل لوٹی مچا سیکن کشت نی یار۔ سیکن ءَ مزے نقصان ایک دے چاہتے یا سیکن ءَ برباد تو یار، سیکن کستے اولا کانا صرف گندی مسیت نہ گندی ماور وہ کانے دوراں بابا نی آخر زمانہ اتکو ہرچی پٹ تو۔ ہاں۔ اولا صرف سیکن وارتی، سیکن ءَ کستے ملک وار یار گندی میں۔ ہاں۔ نی اگر گندی ما پدیا تو یار چناک شاید بانگ وتر وے چنا دیگا کڑت لیگا اے رے یار گندی من دیگا کڑت۔ اے مذاق کے نہ یار۔ ہاں، مذاق کے واقعی سیکن ءَ اندر بھک ہوتا ہے۔ یار مر میر گپتی شاہ فرمو جائیں لمبے دنی نی اللہ کانشت گائیں گوا گرو دون جانے رون کرشتم نگسی کنیں گوا نی ما یرا گچو جنگل پلوان تو۔ بیگا نواسا ما پدا چی کن نشتگاں۔ ار تو جاگہ گارے ویست بن تو کئے چی نہ۔ ہاں۔ یار تو دے بارا ہی کا جاگہ، یار تو دے چکرا جاگہ، یار بانگوا تتگات۔ انسان آخر انسان باب دکا یار آرام دکا آدمی دیرے حسی، یار بے واک بھی آدمی رو وپسی۔ آ جاگہ باوجود یار ترتگا گڈی روچا تو روائے ملک من راجا رتکگا، یار چی مذاق کے یار۔ میر گئے، میر گئے۔ نی حکومت تا کو زہرے ندا۔ یار حکومت تا مئے ریکویسٹ شیں، مار کستے مئے امداد کنی، وتی کستے من گا سرکاری سطح چکا مئے امداد کنی یار۔ ایک واجہ منیاں۔ ہاں۔ مئی براتے ہیں، مئی ناکوزاتکی ہیں، مئی گرا مئی گوانڈی ہیں، یار مئی علاقہ بدا کستے ہیں، میرگا تو سیکنا، یار اولا مئی علاقہ پسماندہ نے مگا بھی کوئی شچی نہ، اگر مئی گا کٹا یا کسی گا، اگر من گا دو گنجی، چار گنجی، من گا پھائی دان بھی، یار آند سیکن کا شاد ما زہر کا اڈا، یار مرچی فدائیں یار۔ راستی ءَ شعر۔ مار یار افسوس ءِ گل ورے، نی مخت ات یار حکومت تو میں سم میں بزدرنی وتی گے، یار، میں کستیں وزیر اعلیٰ صاحب مخت ءَ میں وتی یار جندے گے۔ مارو دار چیزی رگی نہ۔ ادا مار اولا مر اے پنجابی حکمرانی ءَ گار کتو، یار مئے چکا منگا ایں، 70 سال ءَ چہ مسلط بیتگا و سوختی گیں۔ ما ہر گندیا کتو بزدارے، ہر گندیا کتو یار بزدار ءَ کوئی کار چی بیگ نہ۔ یار بزدار ءِ گالوار ءَ کس چی نہ چنی۔ یار مختا بزدار، اے اللہ شکر ہے یار، اللہ پاک ءَ مئے چکا زیر مائے بیتو، مختا بزدار ہر گندیا کرو۔ ہر گنے برو، یار اے وقتا ہر گنے فقیرے ملنگے مڑے کندیا دفترے ءَ برو، یار بزدار ءَ مزے عزتے دری۔ یار مئے کستے نی مئی ریکویسٹ تے وزیر اعلیٰ صاحبا، کستے مئے سرکاری سطح چکا مئے امدادا کنیا، کت کزاں، مہروانی دستنی یار مر سیکنا مرگا کتو برکتو۔ آرگا نول ایک پیدا مور بگے، نول ماتا جن چلو نولا تو بل۔ آ میں ککڑ مکڑی بار۔ باقی گڈانی مئے دانی ریسٹورنٹ کا بازو کھلاڑی دستے چلو خیر بلش کارا۔ گو دیکھ رہے ہیں، ذاتی دشمنی نے۔ یار، ارگو کا، ارگا خام خام ملکانی نیما کاؤں، یار، ملکا نقصان ہے، چین دوں ساداری اللہ، یار، مار اتی چینستن۔ انیا۔ ہاں۔ یعنی، اے مزے نقصان ایک نے گئے سیکنا، وزیر اعلیٰ آدم ہے، گشے گئے کہ یار میں، اچھا چاہتے تو گوشے کہ وزیر اعلیٰ بلا، مئے سیکن ءِ کوئی بندوبست ایک دے۔ اے مزے نقصان ہے۔ یار کہ وزیر اعلیٰ تک مئے گل ورا کس پوج گچی لگنا، نہ سوکتی وزیر اعلیٰ اگر پتہ لگ جائے کہ ادا سیکن ءِ ظلم آکنے کے بے کوئی بے گا جہاز تک پوج سکا۔ اللہ ہی سوکتی۔ میر کے چچا وزیر اعلیٰ مگلان کنا، وزیر اعلیٰ میں بازو پستے گو ما جانا بزدراں۔ یار بزدر عزت نی دلشتو۔ اولاد بزدر کوئی شے چنیو۔ امریکہ مر وہ جو گلیاں بستے شاکریں گواتو داریں۔ راست۔ ابو جان۔ یعنی مار فخر ہے، تین وزیر اعلیٰ چکا۔ ضرور مار فخر ہے، مار ضرور مزے فخر ہے۔ خدا ہمیشہ ہے تمہیں کا بخش کی۔ آمین۔ جی ہاں۔ اللہ کامیاب کن، ترقی آدا وطن۔ آمین، آمین، آمین۔ سنگتاں کاراں بڑھائنی۔ آمین۔ تو دعا کر۔ شاعر ہے بنا سیکن ءِ مسئلہ حل۔ او، آمین۔ اچھا، چاہتی ہے بنا سیکن ءِ مسئلہ حل۔ شکریہ ناظرین، مئے پروگرام شر ڈاک کو تائیں لائک کنے، سبسکرائب کنے تھی، آ سوریں بلا بٹنا زورا دیت، بنا ٹل وی آہیں چکا زورا دیت، تاکہ مئے پروگرام شاید تکا پہنچو۔ تھینک یو شاعر، تھینک یو اتے چچا۔